арш мени салкъынлыгъымда тюгюл болмас деп айтгъан Аллагьу Таала. Мундан мурат аршны салкъынлыгъында болур деп айтгъан. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Узкурул мавт фа иннагьу хазимул лаззат», — деп. Сиз оьлюмню эсгеригиз, оьлюм леззетли затланы аччысыдыр деп. Бизге, инсангъа абур этген, шунча да сыйлы этген Аллагьу Таала, атаны аркъасында 20-25 йылланы узагъында атаны аркъасында сакълай деп айта. Артда уьйлендирип, атадан тама анагъа бере деп айта. Ана да сакълай 9 ай деп айта. О да гьюрмет инсангъа деп айта. Артда 2 йыл, 3 йыл къолгъа гётерип айлана да, о да гьюрмет инсангъа деп айта. Бираз оьрленгенде аякъ машинлер бар, ерден юрюй буса машинлер бар, гьавада уча буса самолётлар бар, поездлер бар. Бу да гьюрмет инсан саялы деп айта. Ат бар, айланма, минме, нече тюрлю машинлер бар. Бу да гьюрмет инсангъа деп айта. Дюньялыкъда авлетлер кёмекге, бу да гьюрмет, агьлюлер. Дюньядан оьмюр гетип барагъанда гётерип де алып геле деп айта уьюнден, бу да гьюрмет инсангъа деп айта. Онда ахыратгъа баргъанда оьзюню яхшы амалларындан, онда да минип айланма ат бармы, тюе бармы, оьзюню яхшы амалларындан, о да гьюрмет инсангъа деп айта. Шунча да инсангъа гьюрмет эте деп айта Аллагьу Таала. Амма Аллагьу Тааланы ёлунда инсан гьюрмет этмей деп айта. Сурату Бакъаратда: «Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. Инналлазина аману ва амилус салигьати ва акъимус салата ва атуз заката лагьум ажругьум инда раббигьим ва ла хавфун алайгьим ва ла гьум ягьзанун». Гьакъ кюйде алай Аллагьу Таалагъа иман салгъанлар, яхшы амал этегенлер, закатын чыгъарагъанлар, намаз къылагъанлар, олагъа Аллагьу Тааланы янындан женнет бериледир сыйлы деп айтды. Муна шу намаз деп айтагъан зат. Суратул Бакъаратда намазны гьакъында далил. Мени юрегим таза деп айтып, намазны къойма ярамай, Магьачкъала агьлю буса да, юрт агьлю буса да, башгъа тюгюл. Мени юрегим таза деп арек турма ярамай. Ас-салату имадуддин, фаман акъама акъамаддин, ман таракагьа гьадамаддин. Намаз деп айтагъан зат ислам динни орта багъанасы деп айта. Ким шо намазны къойгъан гиши, ислам динни бузгъан гиши деп айта. Бир адам «Аллагьу акбар» деп намаз герек тургъан заманда деп айта, Аллагьу Таала айта деп айта: «Илал малаикати, я малаикати, ирфаъу зунуби абди ан ракъабати гьатта таъбудани тагьира». Мени къулум мени уллулугъум билди, «Аллагьу акбар» деп магъа къуллукъ эте тура, шуну елкасына гюнагьларын тайдырыгъыз деп. Малайиклер тайдырар деп айта. Намаз битгенде малайиклер тайдырып айта Аллагьу Таалагъа: «Гьали гюнагьларын берейикми къайтарып?» — деп. Аллагьу Таала айтар деп айта: «Ва иззати ва жалали, мени сыйлылыгъым, мени уллулугъум гьакъ учун, азгъына гюнагьларыны алып къайтарып берме де магъа къыйышып турамы?» — деп. «Салмагъыз», — деп. Шундан да англашыла, биз намаз этсек, гьар гюнагьларыбыздан Аллагьу Таала гечегенлигине. Шунча да уллу рагьму инсангъа шу. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Хайрул амили салигьати мин алфи ражулин гъайру салигь». Беш намазын этип болагъан, башына чыкъгъан бир къатынгиши сыйлыдыр, артыкъдыр намаз этип башына чыкъмайгъан 1000 эргишиден деп. Шунча да къатынгишиден де осалгъа санагъан намаз этмейген, башына чыкъмайгъан эргишилени. Шунча да, саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъанлар: «Ва ла тусаллиму ягьуди уммати, саллиму ягьуди» деп айтгъан. «Мени умматымны жугьутлагъа салам бермегиз, герти жугьутлагъа салам беригиз» деп айтгъан. «Ман гьум, я Расулаллагь? Сени умматынгны жугьутлар кимлердир дагъы?» — деп айтгъан. «Ман тарики салатул жамаат, ким намаз чакъыргъанда намазгъа бармайгъанлар, шо мени умматымны жугьутлардыр» деп айтгъан. «Шуланы къоюп, герти жугьутлагъа салам беригиз» деп айтгъан. Намаз да къыла экен, ораза да тута экен, бар да, ишин де юрюте экен, булагъа жугьутлагъа санагъан буса, бир де намаз этмейгенлени не затгъа санай да? Олар не ерге етишме тарыкъ? Орусну да, бусурманны, капирни айырагъан зат тюгюлмю? Бусурманны айырагъан ери намаз деп. Расулуллагь шолай айтгъан, къардашлар. Абубакарны заманында бир оьлюге жаназа намаз къыла тура эди. Адыялы уьстюндеги гебини атылып гетди, тербенип. Ачып къараса, уллу йылан гелген, айлана чырмалгъан. Абубакар уруп таякъ булан оьлтюрме къарады. Йылан айтды: «Мени не гюнагьым бар?» — деп. «Муну не гюнагьы бар?» — деп айтды Абубакар. «Шу оьлген гиши намаз да этмей эди, закатын да чыгъармай эди. Алимлер насигьат этегенни бир къулагъындан чыгъарып, бириси къулагъындан, шунчагъы да шулай эди, шулай мени Аллагь йиберген» деп айтды. Шуна намаз этмейген гишини къалмагъары ахыратда шулай, къардаш. Бир де адам Расулуллагьны уьстюне бирев гирип гелди. «Мени атам оьлген, жувма гиши ёкъ», — деди. Бары къарап Умар, Абубакар Умаргъа буюрду, барып жувугъуз деп, бары къараса, донгуз суратда тапды. Болгъан затны Умарлар гелип айтды Расулуллагъа. Барып Расулулла дуа этди, жувуп йиберип, къабурлап, къабургъа, гебинге, къабургъа салды. Къайтып донгуз суратда болду. О яшгъа айтды: «Атанг не юрютген амал?» — деп, «Не юрютген гишидир?» — деп. «Атам оьмюрюнде бир де намаз этмеген», — деп айтды о яш. Намаз этмейген адамны иши шулай бола, къардашлар. Намаздан башлап соражакъ. Расулулла орамдан геле турады. Бурулуп къарады артына, бир тюе геле чабып. «Менден, магъа бир кёмек», — деп. Ону артындан къылыч сюгюрюп, бир есиси де геле. «Не къыйыныгъыз бар?» — деп айтды о гишиге. «Шу мени тюени сатып алгъанман кёп акъча берип, союп сама ашамасам шуну, сатып къоймасам, мени айтгъанымны этмей», — деп айтды. О заман Аллагьу Тааланы изнусу булан: «Сёйле, гьайван, не сюесен?» — деп айтды. О айтды, о тюе: «Шу мени есим яссы намазын этмей ятып къала», — деп. «Эгер де мен де Аллагьу Тааланы азабындан къоркъаман, шулай адамгъа къуллукъ этип къойма», — деп. «Шу сени алдынгда ваъда этсе, мен шугъар разиман», — деп. О заманда есисине айтды да, есиси де рази болду. Тюе де, экиси де ярашып гетди деп айта бирче. Яссы намазын этмей къоягъанда, гьайванлар да сюймей болгъан буса, къалгъан затгъа не гюбе бу тарыкъ, биз де намаз этмейбиз. Суфьяны Савру деп айтагъан уллу имам, бек билеген, шу оьзюню заманында бек абур-гьюрматы бар. Шону заманында бир адам оьлген эди, къабур къазды. Къабур къазгъанда йыланлар чыгъа, башгъа ерден къазса, ондан да чыгъа, башгъа ерден къазса, ондан да чыгъа. Бажарып болмай, Суфьяны Савругъа барып айтды шулар. Бажарып болмай буса, гёмюп салып, йыланланы уьстюне де гёмюп къоюгъуз, деди. Шулай шу намаз этмейген адам болгъан, шу йыланланы ичине салып къойгъан адам. Шундан англашыла шу намаз этмейген адамны иши шу ахыратда шулай болагъаны. Гёрюнюшден багъанадан пайда ёкъ, тогу ёкъ буса, адам гёрюнюшден пайда ёкъ, намазы ёкъ буса. Намаз деп айтагъан оьрге-эниш атылып турса да, бусурман деп ат айтылырмы, къардашлар? Намазны башлап сорай бизге. Шу намаз булан, намаз деп айтагъан зат къабурунда ярыкъдыр, намаз деп айтагъан душмангъа бир тюбекдир, намаз да Аллагьны алдына баргъанда айтмагъа тюз далилдир намаз. Намаз нече де далиллер бар. Намаз деп айтагъан Аллагьу Таала дуалагъа жавап бердиреген затдыр, амалланы къабул этдиреген затдыр. Этген затны да, бары да садагъангны, яхшылыкъларынгны Аллагьгъа етишдиреген зат. Намаз этмесе де бир затдан да пайда ёкъ, къардашлар. Шулай Аллагьу Тааланы ёлуна биз юрютюп, азгъына дюньягъа гелген бусакъ, Аллагьу Тааланы ёлун юрютюп, иманына, динине де сююнюп билме тарыкъ. Бизге Аллагьу Таала межитлер де берген, имамлар да берген, пайхаммарлар да йиберген, Къуран да тюшюрген, межитлерде имамлар насигьатлар да эшитмесин, билмей къалмасын, устазлар да берген. Биз гюнагь этип къоймасын, англамай къалмасын деп айтып. Бары да ниъматны Аллагьу Таала берген, «وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها» деп айтгъан Аллагьу Таала. Мен берген ниъматланы сиз санама башласагъыз, ону битдирмессиз деп айтды. Бизге уьйренме зат къоймагъан, бары затны уьйретген. Ислам динни ичинде гьакъыл да бар, намус да бар, ягь да бар, эдеп де бар, дослукъ да бар, къардашлыкъ да бар, бирлик де бар, сююм де бар, гьатта шариат да бар, тарикъат да бар, гьакъыкъат да бар, бары да бар. Шундан сююнюп билме тарыкъ. Айлана дюньяны дёрт де янына урунгъанда, гьакъ дин, герти дин, этгени ажрусун табулагъан, зая болмайгъан халис дин, «إن الدين عند الله الإسلام». Аллагьу Тааланы янындан гелген ислам. Шулай ислам дин ёлуна, шулай герти бусурманланы ёлуна Аллагьу Таала ислам дин булан бизин сыйлагъан Аллагьу Таала. Оьзюне кёп-кёп макътавлар болсун, я Аллагь. Шу азгъына дюньяда гелген къулларыбызны ичинде, муна, ана, сап-савсан аякъгъа туруп, алдынгы гюн айланып турагъан адам бугюн герти уьюне гелди, къардашларым. Бизин Аллагьу Тааланы ёлунда турмакъ Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь. Шу бизин алдыбыздан гетген бусурман къардаш Умарны Аллагьу Таала яхшылагъа къонуш этсин.